Dear Diary, trending pa kadya sa may Facebook ra dyang sidewalk clearing dya sa may San Jose, no? Kay nabatian ko nagpasa ka resolusyon ang SB nga ma-clearing ka obstruction ka mga sidewalk. Kay naga-drive-drive ko sa may San Jose. Ang nakita ko bala, sa mga eskwelahan ta, wara man ti sidewalk nga importante. Sa kilid ANS dyan nga nag-drive ako kang ligad to, ang main entrance kadya kang ANS, kay kung wara kamo kamaan, ang student entrance kadya kang ANS, dyan sa may kilid, bukun sa National Highway. Kung sarakyan ang dara mo, kag mahatud ka ka bata mo, dyan ka masulud sa National Highway nga side. Pero ang actual tana nga nagapanaw nga estudyante, ang entrance na kara, rudyan sa may kilid na. Wara dyan ti sidewalk. Tapos, kung magpanaw ka halin sa may ANS paagto dyan sa may anang annex, dyan na sa may likod ka Shell dyan nayon, wara man dyan ti sidewalk. Kung magpanaw ang estudyante halin sa ANS paagto sa Binirayan, kung may mga events sanda dyan, wara man dyan ti sidewalk. Ti duro nagahambal nga ang purpose dya kang sidewalk clearing dya para lang pahalin kuno mga negosyante dyan sa Trade Town. Daw amo ra kuno ang motivation kang sidewalk nga clearing. Kay ti karadlawan gid man tuod, no, nga ma-sidewalk clearing kaw, nga pira ka nahut man ang sidewalk sa may San Jose. Kon diin pa ang dapat nga may sidewalk, wara ti sidewalk. Kay dira ka bala, agto ka bala sa may Central. Sa atubang sa National Highway, may sidewalk. Pero pagliko ka estudyante sa may kilid na, kilid ka kilid, hasta to sa may SPED, hasta sa may Sacred School, wara dyan ti sidewalk, ti diin bay mapanaw ang estudyante? Amo man ra dyan sa may Atabay Elementary School. Amo man dyan ra sa may Antique Christian Center. Wara man dyan ti mga sidewalk. Ti, karadlawan ni nga klase ka layi, no, sidewalk clearing. Ano ang purpose na kara sidewalk clearing? Para lang tabugon ang mga nagapangita kang parangabuhian dyan sa may business park. Amo ra ang punto na dyan kara. Tapos nagbalik ko dyan sa may legislative building, dyan gihapon ang kalat nga nagabalabag kang parking spot nga dapat sidewalk dyan ra. Ti, ano ra bay? Ano ang purpose na kara? Tapos kon maglibot ka dyan sa may EBJ Freedom Park, wara man dyan ti sidewalk dyan sa may atubang Capitol. Ti ano ra, karadlawan. Kon maagto ka dyan sa may atubang kang Old Capitol dyan ra, may pedestrian crosswalk, darwa ka bilog, pero pag-abot mo sa pihak, sa may side kang EBJ Freedom Park, wara ti sidewalk. Karadlawan eh. Ti kon ako lang tana kadya, kon ako lang masunod, kag kon mamati kanakun ka suggestion ko man, ang dapat nga obrahun kadya kang halin sa barangay council, no? Barangay council, SB, Sangguniang Bayan, kag Sangguniang Panlalawigan, amo kadya ay. Mahimo kamo ka resolusyon nga tanan nga future nga road works kag road repair, i-include gid ang sidewalk. Kumbaga, kon magpasemento kaw kang imo nga barangay road, municipal road, kon provincial road, i-abay run sa planning ang sidewalk. For example, dyan ang sa buwayr-buwayr dyan nga, ano, no, sa may likod ka ANS dyan ra, kay ginaobra run nanda dyan kadya. Pero sa pag-agi ko to kahapon, daw wara man ti sidewalk. So, dapat dyan kara, kung may resolusyon nga kada road repair gani nga rian, abayun run na sa road repair ang pagbutang kang sidewalk. Kay makuon mo bala magguwa ang estudyante dyan sa may exit man dyan sa may likod, no? Paagto sa Cansadan dyan na sa ANS, no? Wara dyan na sidewalk, ti, ano bay ang safety kara kang estudyante ta? Amo man dyan na sa may Atabay Elementary School, no? Dyan sa may likod na. Pagguwa kang estudyante dyan, panaw pauli. Diin bay maagi ang estudyante, sa tunga karsada? Ti amo daad ra ang akun nga ano, dear diary, kon ako lang masunod, ay, himo ta ka resolusyon. Ang tanan nga barangays, mahimo ka resolusyon. Tanan nga SB sa bilog nga Antique, mahimo ka resolusyon. Tanan nga SP daad man sa bilog nga Pilipinas, mahimo man ka resolusyon nga tanan nga future road works kag road repair, ma-include gid kang sidewalk for pedestrian safety. Dyan natun kara mapakita nga bukun kita ti matapobre. Kay andut nga gina-prioritize natun ang parking ka mga manggaranun, tapos ang sidewalk tana ka pumuluyo nga wara, indi ka-afford kang sarakyan, wara natun gina-prioritize, no? So, ginabaliwala lang natun ang mga indi ka-afford, ang mga pobre nga nagaparanaw. Ti amo lang ra akun. Ti, sige ah. Salamat gid, dear diary.